म्हारे पतो कि यहाँ चार पांच हार्वेस्टर खड़ी है, पर पटेल बा के नी मालूम है, और इनी बात को मैं फायदो उठाऊंगा। अरे पटेल बा, तम यहाँ कई भुट्टा सुखा रिया? अरे पटेल बा, अपनी सोयाबीन आ गई, वो कदे कटवाओगा? अरे हाँ बांटदार, वो तो म्हारे मालूम है कि अपनी सारी सोयाबीन आ गई है, पर मैं भी कई करूँ। रात है नी पूरा गाँव में फिर आयो, पर एक भी मजदूर नी मिल्यो, और मजदूर मिल्यो तो वो 1000 रुपये मांग रियो। कई पटेल बा, 1000 रुपये मांग रियो? अरे हाँ बांटदार, इस बार है नी एक मजदूर 1000 रुपये को मिल रियो। और थारे मालूम तो इस बार सोयाबीन की हालत कसी है, अपन 1000 रुपये को एक मजदूर ले आया नी तो अपने बोनी बखर का पैसा भी नी हिटेगा। तो फिर पटेल बा, इस बार अपन सोयाबीन नी कटवाए कई तो? अरे क्यों नी कटवाएंगा, सोयाबीन तो अपने कटवानी पड़ेगी नी, पर मैं ये सोच रियो हूँ कि इस बार अपन हार्वेस्टर से कटवा लां। तू सोच, अपने हार्वेस्टर से कटवाने का कितना फायदा, अपने सोयाबीन ढोए का पैसा बच जाएगा, मशीन में निकलाने का पैसा बच जाएगा, और अपनी सोयाबीन डायरेक्ट कट के अपने घर में आ जाएगी। अच्छा पटेल बा, तो इस बार अपन हार्वेस्टर से तोर कटवाएंगा? हाँ, अच्छी रे पटेल बा, इस बार हार्वेस्टर से तोर कटवा रिया, तो तोर का पोटला ढुवा ढुवा के मैं जान निकाल देता। अरे बांटदार, तू कई सोच रियो? जा चल्यो जा चौराहे पे, कदी हार्वेस्टर खाली हो नी तो ले आजे अपने इनके। हाँ, हाँ, पटेल बा, रुको जाऊँ मैं। पर सुनो, पैसा दो म्हारे, हार्वेस्टर वाला ने पहला पैसा मांगे डीजल का। अच्छा, पैसा? ये ले, पूरा 10,000 रुपये। और सुन म्हारी बात, उनके नी 50 बीघा जमीन बताजे, और पहला भाव ताव कर ली तो गंज गंज मुंडो फाड़े, और उनसे ऐसी कीजे कि 10,000 रुपये पकड़ो और तम सोयाबीन काट दो, ओके बाद मिलेगा तमें पैसा। हाँ पटेल बा, मैं जाऊँ बुशर्ट पेर के। हाँ, यहाँ एक नी, दो नी, तीन नी, चार नी, आखी पांच हार्वेस्टर खड़ी है। अब कट जाएगी हमारी सोयाबीन। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे भैया, म्हारे नी सोयाबीन कटवानी थी, कितने रुपये बीघा काट दोगा? अच्छा, सोयाबीन कटवानी थी, काट देंगे ना, 1200 रुपये बीघे में काटेंगे। कितनी कटवानी है? कई भैया, 1200 रुपये बीघा में? अरे भैया, हमारा 50 बीघा कटवानी, तो हिसाब से लगा लो। अरे भैया, 1200 रुपये बीघा के हिसाब से तुम्हें कम रेट लगाया है। 1200 रुपये बीघा में? भैया, 1 मिनट रुको, अभी आऊँ मैं। अच्छा, तो ये भैया 1 बीघा का 1200 रुपये बता रिया है, तो कसे भी करसे इनसे मैं 1000 रुपये बीघा करा लूँ, और जो 1 बीघा का 200 रुपये बचेगा, तो हमारा खर्चा में काम आ जाएगा। और अगर अपन अभी जोड़ो, 1 बीघा पे 200 रुपये बच रिया है, तो 50 बीघा पे कितना बचेगा? हाँ, 10,000 रुपया, फिर तो मजा ही मजा। पर यार, पटेल बा से कई कूँ मैं यार? हाँ, आ गो आइडियो। पटेल बा से ऐसे कूँ कि गाँव में हमारे कई भी हार्वेस्टर नी मिली, बस एक हार्वेस्टर मिली है, और हार्वेस्टर वालो मांग रियो 1200 रुपये बीघा के हिसाब से। हाँ, तो अब ऐसे करूँ, पटेल बा से मैं नी आधा पैसा और लेके आऊँ। ये फंस गया सीएम। म्हारे पतो कि यहाँ चार पांच हार्वेस्टर खड़ी है, पर पटेल बा के नी मालूम है, और इनी बात को मैं फायदो उठाऊंगा। वाह, क्या सीन है। क्यों बांटदार, कई होयो हार्वेस्टर को, कत्ता करी? अरे पटेल बा, तुम्हारे कई बताऊँ अब मैं, मैंने सारा गांव में ढूंढ ली, पर हार्वेस्टर कई भी नी मिली, बस एक मिली है। कई, एक ही मिली है? अरे तो दादा, ओके लेके आतो यहाँ कि अपनी सोयाबीन कटवानी है। अरे पटेल बा, मशीन वालो काट रियो 1200 रुपये के हिसाब से, तो ओका बन रिया 60,000 रुपया, तो वो असो के रियो म्हारे 30,000 रुपये दे दो और मशीन आज ही ले आएगो अपने कुआं पे। कई, 1200 रुपये बीघा के हिसाब से काट रिया? ये मजदूर नी मिल रिया है नी, तो हार्वेस्टर वाला होन ने पैसा बढ़ा दिया। असो कर, थाकन 10,000 रुपये है नी, ये 20,000 रुपये और लेके जा, और हार्वेस्टर वाला के लेके आजे, ये सोसाइटी में भरने का था। हाउ पटेल बा। हाउ, 1200 रुपये बीघो ले रियो है नी, कई नी तो मजदूर होन से सस्तो तो पड़ ही जाएगो। जाके जा कट जाएगी सोयाबीन। बात तो सही है। हे भगवान, क्या जुल्म है। अरे भैया, सुनो। अरे हाँ भैया, बोलो ना, कटवानी है क्या सोयाबीन? अरे हाँ भैया, म्हारे सोयाबीन कटवानी है, पर तम है नी 1000 रुपये बीघा के हिसाब से सोयाबीन काट दो। क्या भैया, 1000 रुपये के हिसाब से? यार, ये तो ज्यादा कम पैसे हो जाएंगे। अरे तो भैया, हमारी 50 बीघा जमीन भी तो है, काट दो नी यार। हाँ चलो ठीक है, काट देंगे, पर सुनो, तुम्हें कुछ पैसा अभी देना पड़ेगा। अरे हाँ भैया, तमारा पैसे दे देंगा हम। ये लो, 10,000 रुपये एडवांस में। हाँ ठीक है, काट देंगे अब। तो चलो मशीन लेके। अरे भैया, अभी मशीन नहीं जाएगी, हम सोयाबीन कल सुबह काटेंगे, अभी हमें मशीन के बेल्ट चढ़ाना है। ठीक है भैया, सबसे पहले कल सोयाबीन अपनी काटनी है। ठीक है, ठीक है भैया। भैया, कल सुबह में फिर मैंने। हाँ। ये फंस गया सीएम।